Hi, Kinza. You are in the YouTuber zone. Yeah. YouTuber. Under surveillance camera. Yay. Huh? Hi, honey. Done. Ako beje kumo mung sisyo, sisyo mung kumo de kaka she, isa family na dalang, kaka she isa gather si kumo sisyo, kumo mung sisyo, joni ki sisyo de mak she, ni ke biya shi isa wa gather sa na, kumo ni ki alis kumo sisyo. Sisyo, thank you, the Musi Apu, the Musi, happy birthday. Tümüli ni ke ramu si butu alo zo shang. Kini ashi isa mo kini jo. Isa Miss Sang le, Sang Yu Sang le, abi kini 34. Sisyo arwa le, Miss Chen la, abi kini 36. Ani kini birthday kini jo. Kung alo ki mung jina. Isa na chi bro, birthday mung jina, cake ko ade. Arna tu na to, isa ro kung jo. Shi jamu de mo siya de saki, jiu kina de sa, kung kina de sa ki, zu mo ki sa la, ki sa de, ar pin de zo kya ma la, ar ba la, ki celebrate, sa si mo siya na ro, isa aji ko shi, de mak share ko mo na, isa ala la, ki de mo ni sha. Kale, isa program de tu mo promo ka de mo, sa ka de ki mo na, kumuna ka direct, isa na, isa ka family wo ki sang, je ka friend circle wo ki sang, isa ki mo kong aro ko ni kona, time nungi de nungi sa la, jawa isa wo ki ni kya kai, kim ju. Azu. Ajing atsü. Ajing atsü. King ajing miru nange, sen pe jo, sang le ayi jing. Kida si le, yim je mak shi, yim sing ju ya la gathering la, aji gathering si mo ga ju la, thank you so much. Si ba le, sen ni si ki multi talented ba le, ni sa ju ba le, ni ya. Amen. Si ba le, nisa friends circle khato ki thakde. Nisa tsüde nisa ka talented la, multi talented to. Ike siza ke nisa azor respect siza. O tümülim siji ine nisa ke example kiba thakula. Arsi kya thakula. Numak shi nisa ke yushe sa ni ke mak ye. Jese bale. Tümülim ni ke ni tsü kutsü achang ne shang sa. Ni ke tümülim kila ba ja ku sha de. Ye prayer kila ba shi mak shi. Makasih, hadi. Aja. Ini recruit aja lah. Aja, jisa dongin. Ini rio, kena maya aja lah. Inyo ige childhood friend, no? Childhood friend ba? Ige ro ko so ki dar sa ni ka friend diba, learns to be patience. Ina asiki ni ige inyo asiki wa da siki dar de. Bang ko she, ma ina da ba jo kala na introduce ba. Abi ka ayo jo chak shi julu la ba ina. Disa de, aya sin de tuk tuk ar do, like exam ko che ki inyo ka wa ji ba bi book sing. Cha bu ku tu sa, disa de pass jo. Tige tu ya jealousy la ke no do ju ja de she. Ina zo de, ina ni to, ki ju de patience a ina ka la ki a, i ka la bi a da, ina ni ka na ju learn stay. Thank you. Ju sa de ina de ni jo, ni mo she touch la ju ni, even if it's a friend, parents, ala la la ke de ni jo. Sa ya kutu la gi, no, ni chi si kutu la gi sa de. Ina cha ka jo ni ka imperfection ka la she ni. Just one. Again, sala wait. Junior, we got imperfection, we got the moon, we got it. And then, in real, ni che, it's a proud feel, just thank you. Sali imian de, igi ko kashi de sharo, ki de sharo, si na atsü ni hadis de. Majburi na, ila gospel long time la. Disha amine niki Shakira la. Disha shalom, shalom. Amine Shakira moves. O, bai la moves ma jo, o, you can repeat that. Nani igi India re, igi she council do, e thama ba jo kuma kama la jin, nani igi mo ba jo, thank you. Ino ju cho, ino notice cho, sa ina si cho. Ju ya si ki ni kai biak siang ba, ni kai ba ni kai blessing cho. Mwah, saranghae. Itu siang cho ni ya kan. Ada yang ada. Itu dalam si Wilson. Abi sujak mission so somunga. Mula abi sujak mission so. Ada yang nanya, one of my best sister. Yay! I love my sister. Ada yang nanya, so mala mala dia lah. Mala mala. Hope chala chala. And then, I love you, my sister. From the bottom of my heart, I love you so much. Yeah, I love you more. Love you. Like, you will be always loved. And then, not less than that, I became an innovation, but then I regard as my sister. Yeah. It's in Anila. I mean, the correct situation, they can like it. Kalaya, Rafa. Ay, niya le Rafa. Tuloy ka, si Jun na. But then, like, siya may, like, kind na. Yes. The battle that she is facing right now, no one is facing it. Abi siya, abi battle face alone. Warrior. Face alone. Muko. But then, like, she's a brave girl. Let me say it that way. Amen. Brave. Amen, amen. Like, so brave. We agree. Like, we are so proud. Yes. Clap for you. Woo! And then, like, today's a bit, like, we could able to witness, birthday party witness each other. Like, we are, like, so blessed, though. It's an achievement, like, but then despite so much, And then thank you so much again. Ni ke said, to the beautiful melody. Jim is like, let me propose to you. So beautiful. Yes. And we are so proud. And then we love you. True honor, ni ke, like, long life. Amen. Amen. Like, it is our prayer. And then we love you. Get my cover. Oh, yeah. Yay! Special la de sho. Khihni nimung ju isa yo princess bani thsübe khihni nimung thsüde. Khihni nimung ju side but thsüde lang. Atsü tak lang isa na khihni ju witness sho. Jumonü kumu kilim yang shi makshe ju ko, ani khihni nimung other ju. Ani nimung atsü de shi ani kilim yang. September 13 shi ani kilim yang. Alo mi shi bel bar shi ya. Amen. Kumu kilim yang shi makshe sho, makshe la ju sho. And firstly, I would like to thank my sister Sang, who is like my bestie. Abi thsüde lim yang do, in many ways, we are not perfect in many ways. Like, yes. So, I mean, abi, kre kre tangching sashi, kuchung da jing, I take advice of her. She used to help me in many ways. So I feel so grateful and I appreciate and may God bless you and do keep helping me in the coming days also. Amen. And not forgetting my dancer. Check it out. Shala abi, yeah, of course, both of them are 2-3 years elder than us, but Tayar narba, tuition jela. Hadlang. Jumonü na nisari advice corner wa azir wa, anyar tiyan ba azir. Yumi kya ta chance. Kala alert lang le ni. Anyar rokula yapcho. Rokulang asir jo, rokulang jo yapcho asir ba, dui din ki, ange rokulang so jo, ange, sila mila la, samla, jumur jumur ni je, niki ya, wan niki do, niki nimu jo khalang sa kam ya la, dari san jo khalang ni la. Dale, ai ke lum ya. Niki kya talent la ki, nikinü pinang de isa tsührübo kya nikinü sacrifice de nikinü, niki tutu kisa wa duman si jo, de ke, sangle, sangle nisa la, ai tutu kisa wa ar jo, de la ke, isa tsührübo ya, abinü de ke mo wa jo do. Abinü tuition coaching sa la, abinü mulung chi yo de isa tsührübo de ki, brilliant ki ki de. School ju sa la je marks atsü mung ki ju, ni sing yang na, do ju ne sang le ki especially do, ye sang le mung le lu de la ju, zi de makshe ku mu le ju, zi de mung le shang de, ye sang le in result ju, ni ya ku mu si de, a chi lo ku mu yong ju she, isa yo prayer ju lang do, isa yo love ju lang ka bo, nu lung la de ju, ju ka lang ta ju, sang pin sa la she, abinü junangde, isa tsührübo abinü tuition müjing hola, abinü proper tsührübo kya guidance de, abinü junangde, tsüde abinü peki do jo, ju sha alala isa tsührübo la, do, jumonü niki limshi tsüde makshe, o ju niki ya talent la, jumonü o ju talent ju kambo niki long la changde. Nikinü, isa tsührübo jana isa shido julang isa tsührübo, shido, jumonü nisa na isa tsührübo, atsünü peki ke ju, arübo niki muk na, nisa kala kambale, isa bo sang, o nisa bo isa la je, arünü kya lo de arü changde de ki uju. Isa prayer chila bia cho, isa prayer cho. Uju kamo china la changde. Langde de ki uju de ki request cho. Kya thakhi na nisa gari na arü wale atsü arü kya. Lucky cho nisa na witness cho do cho. Nisa na athakhi na nisa ke tumun alas de munga jam. Especially nisa friend circle bo kamo thade lucky na. Don se friend bo unity ya na de kya wale uju. Kide rare khala na do. Ai be station hana de hayo. Group to hada hana na mula ke, je nisa group kalang to, kide tsübale nisa kalang ne kalang jina ne. Ani nisa la, talk of love, je nisa jia shi de jina ne, nisa love to, nisa kwa shi de la, kide asi nisa ne ko kya do. Isa yo friend circle ka nisa ne jo, miss jo, je nisa yo kya ole sa ye do. Kide kalang, jos kalang kalang. Nisa kide tsüda mak de, kumure nisa alala tsüda munga sha, je nisa alala jo, ani ne wala nga, nisa, athakhi nangde. Bisa husband bu ja atsü la mung le shang de do. Ina le bu wish na ato me la bla na. Bisa rang bu ja atsü la shang de. Ju shu wish ato ba de ja alo dar wale bisa ja alo mi shi. Yang pun bu long la de ni wale bu bisa yang pun bu ja atsü la mung le shang de wish de. Bisa ke thakhi jo ni ya thakhi na de. Kya kaisa na alala thabu la ke thabu ma de kya kaisa na. Arü sing ane cake ha ju kapa. Na, jumna, babu, bole please name the dinner na? Happy birthday song. Sala na jip pa de. Jip pa sui lo, josh karna jo. Happy birthday song le de ba de. Cha ha, na, happy birthday. Janfe. Janfe. Pila ba de. Ma, janfe da ba do. Happy birthday song le da ba do. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you, Janfe. May God bless you. Okay, everybody, good morning. Please, Asera. Close wale niki na, niki wish wale, come on. Come on. Niki share sa, niki share sa. Niki share sa lo ma. Niki kala lo. Wow. Wow. Muslim je. Agi baba. Agi baba, agi baba, agi baba. Final program kara bodo isana, ate kena isa niya kari ki, isana angyo, zibe ki mungkin isa gather seba bina, jumonü isa, kusho ya bia bodo isana, kumu ki makshe de, kamu ki isana kide, jo aku ye, isana, ju priority kena la, jumonü lo de, sang de, jo, Miss Janfe, angyo, khihni zibe ki nimung, kun ki kalana 34, kalana 36, mung do, jumonü next ini kalana 35 ke tamu siwa, kalana 37 de tamu siwa do. Jumonü angyo new step kalang tangi de sigi angyo blessing kalang tangi wala shang de. Tamu jing, angyo lo ashang, la shang ju, angyo profession ju tima ju. Isa la na mi kya ara sign si la ju, jumonü ara aki kesa la ju na ne gari ju la la. Tumuna atum ju na kum ki ja jumonü. Ju sha sha angyo tümü ane bu kütsü azürü junangde ane khaknü knowledge lu de junang learn sela, bu azürü bu a print de ane rukna de nang. Talent la de azürü bu azürü wale, kre sani ro kam zuwa, bu kre ne, kare tümü lo mung ne kare, azürü azürü, na officer kam zuwa, bu na. Ane blessing bu chala sha, bu alo da wale, haching isa family bo ke, tüke gather si do, haching isa kimi gather si kinang de, ar bono tingyo bo haching, atsü khülang sa ma bo la, haching yo tingyo de isa la nang kya la do, special khülang, unique khülang la de, jumonü, alala de media shi de la de, jumonü bo ji yo she, isa na mesti de, isa na dama dama ba, sho, haching athakhi nangde, kete ko mi se, kisa de, jumonü de, bo ma shi da do, ar si yo she, jumonü mo ne sha do. Junangthsü jiwa de sho, mi de klode, ane yo life ching, ane, athakhi nangde, sangi ra de shi, ane de tümü bri, lim bale plans bale ane, rang bu ching junangde, step lu lu la, ju ane de mi kya la, ju bu lu lu mi kya, athakhi de tümü la apu mi kya, mas yang de, ju ba alala point lim kya de, sa ro kun la tam bri na ba, ju sa de sa na ching ching be de ma sa ma la, ju ching la ba de. Hola, channel to yadeba, kono promoso. Please, if you enjoy watching, subscribe to my channel. Bye. Thank you for subscribing. Please subscribe to her channel. Mine. What is this? Aya, I need this, okay? Thank you, dear. Aya, makshe ya. Thank you. Same. Thank you. Kiri chik babi na, rose. Nimne cover up si jo, rope si jo. Go back. Oh, thank you. Aya, so much. Ooh. Yeah, last year So many. Aya, aya, thank you. Thank you. Good boy. Ina aba, yung mo ya. Aba yung baby gift ya, wala yung gift mo ya. Ikya. Wow, that's so nice. Journey bo shin za shu ya ju zla de. Dum ga baking sba do. Fast baking. October shi ma ye la ba? Jenny le. Jenny shi la ba do. Jenny, Jenny, this is your last. Masam la do. Masam la. Thank you so much. So beautiful. Yeah, makshe de. Thank you de. Thank you so much. Aya, zai ni de la. Ya, ala zai ji, tumna sila ni na. Please. Ijo la ji, ajo jo. He played mula. Thank you. Asking back is never enough. Wow, beautiful. Okay. Thank you so much, my dear. I love you so much. All is good, but which one is favorite, you said? Which one is your favorite? This one. Yeah. Jo, I didn't break it, yeah. Mami, ara. Hey, sige. Ara ba kya? Mami. Big, yeah. Okay, which one is your favorite? Yeah. And what a blessing. I have blessed someone with my tote bag and I got another tote bag. Here I am. Who shared president? Yeah, makshe de. This is water, bro. Tek de he. Jangan. Ayo, ayo, tek de bi, ayo, ibek mula. That is also your best. This one also my best. Best. Oh, best gift. To you, to you. Sale he. Thank you. Okay, darling. Alala best gift na de. Makshe de. Thank you. Sure, I can help you. And this one, hey, over to you. Aba maba. Thank you so much, aba maba. Over to you. Twins again. Thank you so much, aba de. Mela me gumo ya. Ahora yo, aquí está, aquí está. Mami, ate. Ayo, Helen, kini ate ma kyo na mo do? Helen. Lu ate ma. Lu ate ma. Oy. Wa ye sang le. Helen. Wa ye. Wa ye. Acha wa le. What's this? Eraser. Eraser ate jo. Johor ko. Blue color favorite ni. Ibe men blue color favorite ni blue. Thank you, Chi, to your family. Thank you. Blue, blue lang do. Tell, not tell. Thank you, your favorite color. Thank you so much. It's really a blessing. Yo, full jade sa. Ajo flower ade, ade sa. Ade. Ade. Imi ambenü, ade blue your favorite na chang, je jumonü do. Ya, tümü gift mi ju le blue yo pare ya, ila gift ani sing ya ka. I am your gift. Ade no blue ke ye. Am do. Yeah, I'm the gift, okay? Akü le Chizire, thank you so much de. Cho flower jade sang, hade. Tali na disruwa he. Sis. Same? Ya, sana ye. Ya. Cho. Ooh. Thank you so much. Hey, ni otu mu gula wo, wage. Wage. Ay, no, no.